Lu kate ga, acha na sa na bo. Nang o ina nang o hai pe ga. Chira hai ji i training pi bra hai China ga lang khai ra le ji training pi. Ko ni tu. Ko chang po na ti. Kya sim zai de phui den ga na. Sim zai na. Na to ba te. Sim zai no. Wa ki sim ba na ba. Yo, kang lu tera tu hu khai no. Ndani. Nthai ba di su mane. Women side team no kang tu. Mobile thin je. WhatsApp thin je. Bluetooth ga ba lang je. WhatsApp phui de ding je. Ire. Ai wa de si kum lam di si ma. Dai, dani, ameng pi nai, step pi nai. Lima mlai i chiu khai dong la. Kan di do. Sarai meno. Ameng pui nai ti, na kijang ti mpao bani ba. Ameng pui na ku, step pi ye je. Ameng pui na ku ni ra ba. Exam mai pui pui ji. Yo. I music kana bri kha lu lu me lu ne. Ngao ma ne. Mzung kha lu je. Ya, ya, tu. Kau mzung kha lu. Ni pui. Isa pui. Ni ni chi mau ju e. Nang WhatsApp group ga zao zao mane. Aliu ndani. Aram kadi WhatsApp group ga zao. Asta gu ga ses go go na. Indani. Na aliu gu. Aram kadi WhatsApp group ga zao lu ne. Ya si. Si nga nang zao, nang di zao bam si. Yo, i zao bam bo, poi na peto, poi peti ma zao bam bo. Inda aliu ma si worship ga lang hai bo. Tina ame, tina hai bam bo. Yo, aliu meram thiu gu, aliu dan lo bo ram thiu tu, worship ga lang hai ne. Oh, tu sa tu wi dan ne. Worship ga lang hai de. Nang ngu blue tui le le ma ni. As, agu tu le de. Ale pala me jam. Nang ngu blue tui le phin da. Si tare. Si. Agu blue tui no ale si la do. Blue tui si. Ui bu. Maka. Ngan le tui de. Bro. Wa kaya sare ga le pui de ba ma. Kisi ya, wele. Sare ga le, sare ti ma, sare ti de. Ayo, sare ga le pui de lo. Agu ga di tu na, sare ga lang han da. Di da sa. Ije, siga suniu. I dingkhai ma daola, chiu makhai lamle. Chiura, daola jiu malu chiu khang mangai. Ije mangai ngai je, ije mangai ma wira. Aliu kalam madung kani suni, sport day ba man tiu e. Church mu kani tu, Chiking kaman tiu. Tiu sina aliu. Kuluniu women side team dung khana, masen gua ne. Aliu di na suni women gu annual sport dan ne. Tia tu rao khailo, tiu i rao khat ne. Tiu sira si, club rong zao kuma madung khang. Club rong matheng si club dung khang da. Aliu rongzao lo chiujiu Women Society meeting de. Aliu di tu sibo support rongzao mane. Sisi program kengkhai bine, kengkhai bi tingga niu, changam kamra mahina. Suini sun chin haisi aliu ground clear rabo-e. Suini aliu jan di pui di lu pai ground clear rabo-e. Chiune, kalam ma clear mi, kahan dadu. Nam li pili ching ka am kan lang ni lo. Tingga za li sun ti ti ma rabo-e. The 13th annual sport meet in the Ning Women Society. That, combined with us, Combined with Women Society. Opening ceremony. Tuson haisi pung charuk ga sune hong ra ba lura. Pung charuk ga hong ra ba sune pung tisai katang. Opening ceremony, Chief Guest, Mrs. Rasimliu, Women President. Closing ceremony gu haisi wibo Mrs. Womenliu, khaime, Maipuibodi President. Garlanding Committee, haidi suan chapcha ta kiu mara we, kiu mui lo, ni tu di mong kalen bi lakge. Mrs. Widamliu, Widamliu, awibo tabang wi pui dui. Widamliu. Home guard. Consider. Consider ti wibo saphai ro ni consider ni ha. Siwangrailiu. Home guard. Ida, ami pui, pui sa, pui sa. Na, to khang ja, to khang, ga to ni han da la. Di han. Na, da to lu ja ko khang mo. Pa sim kidi long me. A, aliu snap ti ga bam de, adi pui lam bam de pa kidi, na mel lo pa tiang, pa tiang ja ke khat. Sang ksen pi wo tiang lo khang e. Sim nai si pa lo lo. Sang khat ja, de ja, ti ti de pa. Ani pa. Ti ma. De ju, na tiang de ju pi lo. Es, sang ya pi, es na tiang lo ino. Wi bam no, wi bam ne re. Lai lung khai sang, api lung ne, nam kui lung. Wa palung churi, lung lung de ra palung churi ne. Nam khoi lu ra manang, ti, lung khai churi la khu din din ne. Ti, ai wa de ma ga sina piru, ta di wang din khai de kam ji pulu. Ngu sen hiang na ba ne. Sai na sia liu. Abo, reserve lu ne gari, reserve lu lu ra le, down ne. Aliu si reserve len po loi lu. Ti pa sia liu sai sui lu wang khani mun ti bo. Aliu sai sui lu wang khani ja, aliu sai sui lu mram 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 ki. Ti ne pa se. Wa maji tara pna mun ka, pa tiang se ko wang ni. Ko tro ko lu sai pa kam ja mo wa. Sin, kan pa tiang pui si. Kim kan ke lu. Ni so ma dan ha ti dan ne. Ti se. Palung chin hai, po chin paliu sa ni na hai. Pa tiang mem nam nam me sin ne. Niu di du, panam kang di chalung sa zan piu tiang khoi khai di lo. Niu pa tiang khai lu sara, kap di kap ta la ba di manam di lo me. Siga su ni pakai khat chap khang tiang di khai kini se. Aliu khu kating manung kang se. Tingwang sara uta pen dan mi bam me, kadan kadan mo jo. Nam nam jo. Apiu si na ti we. Nta kum ching ira ma, nta ne, ching welcome song na, welcome ma, ati jin ne. Christmas le, akhu pa lun atu, na tu. Na tu, na, chami kaba jen pi ne jiu kum kha ra rang lo. Ha, so sira tit. Nta me khu, kajim kai kumo, pulu, khau, pulu, chang no, kha ra ding kha ni te. Ati sir, poi nga, si song, kambi ma dalo. Nthai kam i, de, o, nang u lun tiu, i, hu di me pet tiu, nang kilan de tiu, tiu kata do, wang, tiu e pun na wang tiu. Akhu ra, pu ma kum ra, sibo ri ga, si ka si, poi atung khun lun ne, khun kum lun sibo kang ga, poi nga KG, sum madai me ni pa na khai te me nam yang ra. Akhu re, poi nga khai kambi ma lo, i pen i, hu lun ni ka tiu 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 ra bo. Kha kha kha, tiu tiu e pun na wang tiu. Tiu lo. Pa tiurabo-e, poi nga makai khai saira, makai khai kum tadi ta kamri niu khu di pet te tiura, sa lu tiura khai sailo chiu ma. Pa pet ti tiura niu kambi lo. Tu i bampiu khu lungdi student thiu. Sigasu niu aliu kating nung kang si, aram mi kating nung kang ra, kating wang saira paliu ta paliu nam nung kang tu. Si mase chalu si mane thoidam pi khai kheng khai kakheng thiu khai chiubo. Te aliu gu kating nung kang ra, ta ting wang saira paliu ta paliu nam diu. Paliu ta paliu na ta tu ti hom ne. Apiu ro sa pao si, pata kania di tha kum, pata ta rabo chiu si. Taliang sui khai bo, suila ti sui khai ti.